Aku ni pengen bangun rumah. Kau nak bangun rumah di sini? Yo, aku ngeliat tanah dulu, lokasi. Ini kan mungkin banyak rumput, jadi kagek aku bersihke. Memang ini tanah kau apo? Bukan, tanah wong. Mano kau ni katek-katek. Kalu kau nak bangun rumah tu, harus beli tanah dulu. Baru pacak bangun rumah. Untung nian kau ngingeti aku tu, dah. Tapi kalu kau nak bangun rumah, cak mano kalu kau kuajak ke rumah-rumah adat yang ado di Palembang? Ah, ini ide yang bagus. Soalnyo aku tu pengen nian rumah aku tu beda dengan yang galak dibangun-bangun. Kau pernah kan bangun rumah, kan? Pernah. Nah, duo tigo kali aku. Wong kayo. Wong kayo, kan? Tapi sebelumnyo kito sapa dulu Mang Cek Bicek Ado Gawe yang ado di rumah. Nah. Hai, Mang Cek Bicek Ado Gawe. Masih samo aku, Wanto, wong paling belagak se-Palembang anget. Dan dengan aku, Dedi Kurniawan. Di acara Ado Gawe, wong Palembang kalau ditanyo pasti ado gawe. Nah. Jadi, Tok, rencananyo kau ngasih tau, nunjukke aku rumah-rumah adat, yo? Iyo, kito nyingok rumah adat, kalu bae kagek kau pacak terinspirasi bangun rumah dari nyingok rumah-rumah adat itu. Kau tau dak, aku sebelum nyingok rumah adat be, iyo, caro kau ngomong tu aku sudah terinspirasi. Iyo, setau aku rumah-rumah adat tu bagus-bagus, unik-unik, terus tu jarang ado di Palembang. Jarang yang dibangun uwong. Jarang dibangun uwong. Iyo. Kalu be setelah ngeliat rumah adat itu, aku bisa terinspirasi, pengen bangun jugo. Nah, mirip ya, ado efek. Iwak sepat, iwak gabus, masih lemak iwak lele. Makin cepat makin bagus, jangan kito betele-tele. Payo, Mang Cek Bicek, payo. Kito ke situ, yo. Naik mobil aku be. Bawa mobil. Tenang be kau. Nah, Mang Cek Bicek Ado Gawe, sekarang kito sudah ado di Anjungan Rumah Adat Ogan Komering, Ogan Komering Ulu. Iyo. Dan di sebelahnyo itu ada Ogan Komering Ilir. Cak mano, Mang Cek Bicek, kito nyingok apo sih bedanyo yang Ogan Komering Ulu dengan OKI? Kito langsung bae masuk. Payo, Mang Cek Bicek Ado Gawe. Meloki kami terus, eh. Ngapo ya meloki kami? Kita sudah ado di rumah adat Kabupaten Ogan Ilir. Ya, jadi kito nak lihat-lihat di dalamnyo, cak mano bentuknyo. Jadi, ado perbedaan antara rumah adat yang lain dengan rumah adat ini. Nah, ayo. Jingok. Kita buka. Aduh, ternyata. Jingok pemandangan di sini, Ded, indah nian. Wow, luar biasa. Ditambah rumah-rumah adat, ini rumah adat Empat Lawang. Oh, nah, iyo, berarti ini kau nak nunjukke aku pulo ini? Iyo, kalu be kau terinspirasi nyingok rumahnyo, nah. Jingok mengkilat, belinang-linang. Iyo, bukan pecak rumah kau di Sirah Kampung. Nak mengolahkan saya kau, ya. Cak mano kalu kito langsung be masuk? Yo. Payo, Mang Cek Bicek, langsung bae kito masuk ke Empat Lawang. Iyo. Rumah adat Empat Lawang. Baik, Mang Cek Bicek. Nah, Wanto. Nah, Jubaida. Mang Cek Bicek Ado Gawe, kami sudah di pucuk rumah Empat Lawang, iya, di Kabupaten Empat Lawang. Kalau di sini aku lihat ini terdiri dari kayu-kayu galo ini. Iyalah pulo. Iyo. Cantik, cindo, pokoknyo Mang Cek Bicek. Bagus nian, iyo, ya, bagus nian. Ini ukirannya ini, mantap, mantap ini. Dari sudut-sudut ke sano itu kami lihat kayu galo. Iyo. Bagus nian pokoknyo. Ukirannyo ini pasti ado cerito-cerito yang luar binasa. Luar biasa. Jadi kalau kau nak bikin rumah, diukir cak ini lah. Cantik. Cak mano, Mang Cek Bicek? Kito masuk ke dalem, kalau be ado yang lebih spesial di dalem. Iyo, siapo tau kagek aku ado banyak lah tertarik. Iyo. Nak bangun rumah? Iyo. Nabung dulu. Sudah. Baik. Tapi memang rumah-rumah adat di sini, kalau kau misalnyo milehnyo sikok-sikok itu pasti bingung. Karno di setiap rumah adat itu ado perbedaan. Ih, pecak narasumber aku. Pokoknyo bagus-bagus galo, tapi memang ado perbedaan-perbedaan sesuai dengan kabupaten-kabupaten. Oh, iyo, tapi aku salut jugo dengan kau ni. Ngapo? Cak wong pinter kau. Soalnyo waktu kau ngasih tau aku, nunjukke rumah-rumah adat ni, kau cak tau nian tempat-tempat itu. Iyo, kayak kito tanyo samo wong yang lebih pinter. Pokoknyo wong pinter. Payo kito jalan lagi, payo, gancang. Dulu ado Mang Sam kan, lemak. Nah, Det, ini rumah adat Kabupaten Muara Enim. Nah, berarti kau nak nunjukke aku rumah adat ini, yo dak, eh? Iyo. Nah, Mang Cek Bicek Ado Gawe, ini kito jingok langsung bae. Ini di belakang kami ini rumah adat Muara Enim. Meloki kami terus, ikuti perjalanan kami, yo dak, yo. Iyo. Nah, ini kito di Anjungan Kabupaten Musi Rawas. Wah. Jadi ini, Mang Cek Bicek, rumah adat dari Musi Rawas. Buat kawan-kawan yang ado di Palembang, dak tau rumah adatnyo, ke sini bae langsung. Di mano? Dekranasda Jakabaring. Payo. Tapi caknyo sudah ini, sudah lamo nian. Agak-agak goyang di sini. Agak goyang. Jangan goyang, nanti ambyar. Jadi, Mang Cek Bicek Ado Gawe, aku pengen minta tolong Wantok ini ngajak ke rumah adat yang lainnyo. Iyo, payu, payu. Kito jalan lagi. Oh, siap, tunggu. Nah, Mang Cek Bicek Ado Gawe, kito sekarang sudah ado di rumah adat Banyuasin. Payo kito langsung bae masuk, kito jingok apo dio yang ado di dalem dan perbedaan dari rumah Palembang dewek. Ayo. Nah, Mang Cek Bicek Ado Gawe, kito sudah ado di rumah adat Kabupaten Musi Banyuasin. Ayo kito langsung be masuk jingok ke dalem. Iyo. Ado apo be? Ado apo be? Di sini rumahnyo, oh, unik sekali. Unik sekali. Pokoknyo di sini unik nian, Mang Cek Bicek. Kito biso lihat di sini pecak tanggo. Jadi di sikok ruangan dibikin pecak bertangga. Maksudnyo ado yang tinggi, ado yang pendek. Jadi luas, luas banget. Cak rumah yang di OI tadi kan dak katek, lurus bae. Nah, di sini pecak tanggo. Ya, luas nian. Nah, jadi di sini banyak kursi-kursinyo, ruang tamu, cak ni. Terus kalau kito lihat di pojok-pojoknyo ni, kayaknyo banyak nian lampu, yo dak, hiasannyo. Pokoknyo kalau kau nak bikin rumah cak ini, caknyo jarang. Ngapo? Katek dana. Susah, susah. Ini bagus pokoknyo. Nah, ini caknyo bagus galo pokoknyo, seluruh rumah-rumah adat pokoknyo bagus. Nah, aku lihat di sini ado ukiran-ukiran di pojok itu, ukiran kipas. Nah, di sini ruponyo anak Mang Sam. Oi, oi. Nah, kau ini. Bangun, bangun, bangun. Bangun, bangun, bangun. Oh, kito ni masih banyak nak keleleng-keleleng. Apo gawe kau tedok di sini? Oh, ai, dah bedepak kau ni lagi. Capek aku ni, Tok. Ai, kau pulo. Lamo nian aku nunggui kau tadi tu. Kito ni belum kelar. Masih banyak rumah-rumah adat yang belum kito jingok. Oh iyo, kau nak nunjukke aku. Kau ni tiduk bae, makan kuat, gaji nak besak. Iyo, kau. Weh, cepet, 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 cepet. Awas kau dak ngasih aku. Nah, ini lemek kau ketinggalan. Biarlah, ini dienjuk bibik-bibik tadi. Ayo. Payo, payo. Payo, Mang Cek Bicek. Itu na, Mang Cek Bicek Ado Gawe. Payo, Mang Cek Bicek, kito langsung bae jalan-jalan lagi, payo. Iyo, berarti kito beli es be, beli es dulu. Aus. Nah, Det, kau kan sudah banyak nih aku ajak ke rumah-rumah adat. Cak mano kalo sebelum kito ke rumah adat selanjutnyo, kito nanyo-nanyo dulu warga sekitar tentang rumah adat Sumatera Selatan? Bener nian. Jadi, siapo tau kagek dari yang kito tanyo itu, aku jugo dapet inspirasi dari mereka-mereka. Inspirasi. Iyo, caro nak buat rumah lah, yo dak? Yo, payu, Mang Cek Bicek Ado Gawe, ikuti kami terus di Ado Gawe. Rumah adat Palembang, rumah adat Palembang itu apo namonyo? Dak tau. Aku. Dak tau? Hah? Dak tau, Kak. Dak tau. Dak tau. Rumah apo, Kak, namonyo? Nah, cuman itulah aku yang bentuknya tahu, namanya dak tahu aku. Rumah Limas. Rumah Limas. Terus, itu dari Palembang? Terus? Rumah Limas, rumah Limas. Rumah Limas. Ya. Selain Rumah Limas, rumah adat apa lagi yang adek tahu? Ya, itulah. Ya, itulah. Ya, itulah. Rumah adat Palembang. Namo rumah adat Palembang? Oh, Dak tahu. Ting, ting, ting. Namo rumah adat Palembang? Dak tahu aku. Dak tahu. Dak tahu. Dak tahu nian? Dak tahu. Nah, tahu be, Pak? Ai, dak tahu mak mano. Ai, dak tahu mak mano. Ai, dak tahu mak mano. 17. 17? Ya. Wow. Rumah adat apo be yang 17 itu? Sebutke. OKI. OKI. OI. OI. Komering. Komering. Terus? Palawang. Palawang. Dak nyampe tujuh lah. Marah. Belum selesai. Yang setaunyo, Musi Rawas, Muba, terus Lahat, terus tejingok yang itu bae sih. Wah. Terima kasih, Mei. Mei, abis ini nak ke mana? Ado gawe? Nah. Wong Palembang kalau ditanya pasti ado gawe. Nah, Mang Cek Bicek Ado Gawe, sekarang Wanto sudah ado di kantor Dinas Pariwisata. Dan di sebelah Wanto sekarang sudah ada Mang yang sering kito panggil Mang Amin, dari Dinas Pariwisata. Mang Amin, kito nak nanyo-nanyo nih seputar rumah-rumah adat yang ado di Kota Palembang. Iyo, bener nian. Kiro-kiro berapo ikok, Mang Amin, rumah adat yang ado di Palembang yang sudah dibangun? Kalu rumah adat yang ado di Palembang itu antara lain itu ada Rumah Limas. Rumah Limas. Ada. Yang ado di mano itu lokasinya? Rumah Limas itu di berapo kampung yang masih ado dia, terutama di Seberang Ulu masih banyak dia. Ada Rumah Rakit, ada Rumah Limas Gudang, ada Rumah Gudang, ada rumah yang disebut dengan Rumah Palembang. Khusus, ya. Antara lain itu. Kemudian nanti ado penamaan-penamaan rumah itu sendiri menurut si empunya rumah. Nah, tu. Kiro-kiro yang Mang Amin sebutin tadi, Mang Amin tahu dak tahun berapo lah mereka itu dibangun? Mereka dibangun. Dibangun. Rumahnya maksudnya. Rumahnyo. Rumah-rumah yang ado di Palembang ni sebenarnyo kalu Rumah Limas itu di atas 100 tahun galo. Wow. Yo. Lahir aku sudah tua. Yo, ado bahkan ado yang 200, bahkan mencapai 300 tahun. Di masa-masa kesultanan itu sudah ada pembangunan rumah-rumah adat untuk sultan-sultan, untuk pangeran-pangeran, atau bahkan ada satu misalnya perkampungan untuk keluarga besar sultan itu seperti di Depaten Lamo, dulunyo itu Rumah Limas galo di sano. Kami tadi kan sempet jalan-jalan yang namonyo ke tempat-tempat rumah adat. Yo. Nah, ado jugo di Dekranasda, ado di KM 5. Nah, Mang, di setiap rumah adat itu, apokah ado yang nunggunyo? Apokah memang dikosongke supaya biar bersih atau terjago, cak itu, nah? Rumah-rumah itu dibangun untuk tempat tinggal. Tempat tinggal. Ya, jadi rumah-rumah itu dibangun untuk tempat tinggal. Maka di Rumah Limas itu ada, menurut adat, itu dari depannya itu yang disebut wong Palembang luan itu dari mulai tanggo. Tanggo dengan filosofi, tanggo tunggu tinggal, tanggo tunggu. Dak boleh tinggal dia filosofinya. Oh, dak boleh ditinggal. Yo. Jadi harus Ditunggu. Nah, jadi rumah itu harus ditunggu. Rumah Limas yang ado di KM 5. Yo. Nah, apakah Rumah Limas yang ado di KM 5 itu mengalami perubahan dari zaman dulu sampai sekarang? Atau perbaikan atau perubahan? Rumah itu sudah berapa kali pindah sebetulnya. Oh, pernah pindah? Iya. Jadi, Rumah Limas itu pernah dipindah? Rumah itu awalnya, kalau kamu sekarang lihat, jingok ado patung iwak belido, di seputaran itulah rumah itu berdiri. Dulunyo? Awalnya itu, karena dia menantu sultan. Ya, Sultan Syarif Ali itu menantu Susunan Husin Diauddin. Nah, kemudian karena kondisi 1821 itu Palembang kalah perang dengan tipu muslihat Belanda, maka Sultan Mahmud Badaruddin II yang ditetapkan sebagai pahlawan nasional itu kalah perang, ya. Maka semua berubah, perekonomian merosot, misalnya keluarga ke mano-mano. Bahkan, ketika Sultan Mahmud Badaruddin II itu dibuang, diasingkan ke Ternate, kondisi perekonomian di Palembang sini tidak bisa kita tutupi, itu merosot. Nah, maka karena masalah pajak pada waktu itu, rumah ini sempat artinya dibeli oleh orang luar. Luar negeri? Luar, dari luar kota ini. Oh, iya. Tapi karena sudah ini lagi, karena kondisi sudah misalnya normal, ini rumah ini diembek lagi. Nah, lalu rumah ini didirikan di sekarang halaman parkir kantor wali kota yang bagian belakang. Dulu di situ rumah itu. Oh. Nah, kondisi lagi, karena kondisi perluasan kota dan lain sebagainya, dan lain sebagainya, maka rumah ini sempat dipindahkan, tapi belum dibangun kembali. Pada tahun 70-an, rumah ini dibangun kembali di yang sekarang ada di kilometer 5. Di rumah itu dibangun kembali dengan kondisi yang ada di sana, dan itu bukan museum, dijadikan koleksi museum. Mang Amin, abis ini nak ke mano? Ado gawe? Wong Plembang. Wong Plembang, ado gawe. Kalu ditanyo, pasti ado gawe. Ado gawe. Makonyo wong banyak datang ke Plembang tu, kareno Plembang tu banyak gawe. Iyo, iyo, iyo. Masih di Ado Gawe, wong Plembang kalu ditanyo pasti ado gawe. Nah, ini kito nak nyingok di sini ado yang namonyo Rumah Limas, rumah adat khas Kota Palembang. Yang ado di duit 10.000. Payo, kito cak mano, kito jingok bae yuk rumahnyo cak mano. Payo, kito jingok bae. Nah, Mang Cek Bicek Ado Gawe, Wanto sekarang sudah ado di dalam Rumah Limas. Baik, kito jingok bae langsung. Tapi di sini luar biasa sekali, ya, luar biasa sekali. Pokoknya luar mantap jiwa. Di sini ada beberapa ikok kamar dan juga kito jingok di sini ada beberapa barang-barang antik yang sudah jarang kito jingok. Di sini ada Al-Quran, Al-Quran lamo caknyo, ada juga kursi-kursi lamo. Di sini ada kursi adat, dan di sini ada, caknyo ini meja makan. Meja makan yang sudah lamo lah pokoknya. Ini sudah puluhan tahun. Nah, di sini kamarnya unik nian, Mang Cek Bicek. Jadi, kita kalau nak masuk kamar, harus yang namanya naek. Nah, cak dalam jendelo, ye. Ya ampun. Assalamualaikum. Nah, Mang Cek Bicek. Di sini ado, caknyo ini tempat tiduk antik ya, ranjang antik yang terbuat dari kayu jati. Ini caknyo sudah lamo nian ini, caknyo tempat tiduk ini sudah puluhan tahun. Nah, Mang Cek Bicek, di sini juga ada kaca rias ya ini ya. Ini caknyo salah sikok barang antik jugo yang ado di dalam rumah ini. Pokoknyo di sini ado beberapa ikok kamar yang isinyo itu jarang nian kito jingok di rumah-rumah wong yang sekarang. Pokoknyo semuanya barang-barang antik dan mahal. Yuk, kita langsung ke sana. Di sini sangat unik sekali dan jarang sekali. Di sini ada dua rumah, namun disatukan dengan satu jembatan atau tangga. Jadi kita di sini dua rumah, tapi sikok jembatan, jadi menyatu pecak sikok rumah. Yang sering kito jingok di duit 10.000 itu ternyata di dalamnya ini pecak ini, di dalamnya. Unik, unik banget. Ya, unik banget. Pokoknya unik nian. Cak mano? Kau la dapet belum inspirasi kau untuk bangun rumah kau? Caknyo sudah. Kalu berapo ikok yang sudah kito datengin rumah tadi yang sudah kito jingok, aku ado terinspirasi. Terinspirasi? Dari, nak tau dak? Dak pengen tau? Iyo, apo dio? Kagek be lah. Cuma daripada ngasih tau kau, biar kau penasaran. Jadi, pas aku sudah bangun, pacak teliat kan rumah aku bagus. Tejingok. Iyo, tejingok, rumah aku bagus. Iyo, iyo. Nah, jadi kau terkejut. Kito sapa dulu Mang Cek Bicek Ado Gawe. Mang Cek Bicek Ado Gawe, terimo kasih yang sudah nyingok kami tadi jalan-jalan dari rumah adat OI, OKI, OKU Selatan, pokoknyo masih Banyuasin, Banyuasin jugo. Di situ kito jugo sambil belajar. Rumah adat Palembang, iyo, rumah adat Palembang. Di situ jugo kito sambil belajar, ternyata dari beberapa rumah itu ada perbedaan-perbedaannya. Bener sekali, dari ada ciri khas-ciri khas masing-masing. Jadi di situ juga kita sudah banyak tanyo juga, tanyo-tanyo dengan warga setempat, nanyo dengan narasumber yang mungkin tahu persis dalam istilahnya, macam rumah adat itu. Dan ternyata semuanya bagus-bagus. Bagus nian. Pecaknyo aku jugo nak bangun rumah lagi, rumah keenam. Wow, gampang. Ayo. Jadi, Mang Cek Bicek Ado Gawe. Iyo. Jembatan Ampera begitu indahnya, berjalan kaki sambil makan kue. Ketemu lagi dengan kami di episode berikutnya dalam